Монгол гээшэмнай хүнэй дээжэ гэжэ ехэ богдо табиһан юм. Монголшууд, монгол шуһатан, монгол урагтанда ганса халханууд ороно бэшэ. Эгээ олон, ехэ уластаа һууһан халханууд монголой нэрэ ганса бэедээ няагаад табидаг. Энээнһээл боложо худхаляа болоно. Үшөө тиигээд Ород гүрэнэй засаг ерэһэнһээ хойшо агуу ехэ дайшан монгол угсаатаниие арбан тээшэнь таһа татажа, жэжэ-жэжэ яһатанууд гээшэт гэжэ ухаандамнай оруулха гэжэ оролдодог. Мүнөөшье болотор тэрэниие урдаа баряад ябадаг. Үнгэрһэн зуун жэлэй 50-яад он болотор манай республикамнай Буряад-Монгол гэжэ ябаа. Энэ һаяхан болоһон юумэн гансашье эдиршүүлдэ бэшэ, наһаа эдиһэн зондо мартагдаһан байна. Ехэ гүрэнэй үгэ хатуу. Мүнөө сагта хилын саана байһан халханууд, бүри саагуур Хитадаар ажаһууһан чахарнууд, ойродууд гэхэ мэтэд ондоо яһатан шэнгеэр тоологдоно. Өөһэдөө бидэ ухаанайнгаа нэгэ жаахан буланда монголшуудай нэгэ таһаг гээшэбди гэжэ бүүр-бүүр гүйлөөд, буряадаа урда нэрэ болгоод ябанабди. Бурятом. Бурят. Би буряад. Буряад. Буряад монголшууд бэшэ гээшэ. Бэшэ. Монголһоо ондоо яһатан бэшэ. Манда монголһоо ондообди. Буряад. Монголһоо ондоо бэшэ. Ондоо. Я считаю себя бурятом. Я бурятка. Буряад гэжэ тоолодог. Харин түүхэ соёлоо мартаагүй, сэдьхэлэйнгээ шадал тараагаагүй, зүрхэнэйнгөө гал унтараагаагүй хара толгойтон монгол урагтанай нэгэн гээшэб гэжэ, ехэ богдые сагаан тохом дээрэ үргэһэн ута бодолтоной нэгэн гээшэб гэжэ, хүхэ монголой нэрэ унагаагаагүй зоной нэгэн гээшэб гэжэ ябаха. Заяандашье үндэр нэрэеэ мартахагүй. Буряад арадые нэгэ хүн шэнжэлхэ болоо һаа, эсэгэмнайшье, эхэмнайшье монгол угсаатан болоно. Тиихэдээ бидэ буряад, миин буряад болоно гүбди, али буряад-монголшууд болоно гүбди? Би буряад-монгол. Минии һанаа үзэхэдэмни, буряад-монгол гэжэ зүб лэ даа. Яагаад гэхэдэ мүнөө энэ Россида бидэнэр монгол угсаатан гэжэ хальмагууд, буряадууд гэжэ амидардаг, монгол хэлэтэй болохоор яажашье байгаад бидэнэр буряад-монгол гээд ябаһан дээрэ байха гэжэ би бодоноб. Буряад-монголшууд гээ һаа зүб гэжэ һананаб шааб даа. Би һананаб, би буряад-монгол, буряад-монголшууд гэжэ зүб бэшэ аал даа. Тон адлибди гэжэ һанадаг гүт? Тон адлибди. Гурим юумэмнай соо адли, тиигээд лэ урдандашье сугтаа нэгэл яһатан ябаһан юм шааб даа. Мүнөө һанахада, буряадууд бидэ нэгэ амяараа гээшэбди, монголшууд, хальмагууд гээшэд ондоо тадандаа яһатан болоһон хэбэртэй гээд тиимэ аян. Мүнөө сагта тиимэ гэжэ һанагдадаг, тиигээд, но нэгэн болоо һаамнай һайн байха гэжэ һананаб. Ехэ гүрэн хадаа сэхэ нэрэе үндэлгэхэ, хамта байһан арадуудые өөртөөл адли болгохо гэжэ оролдохо. Тэрэмнай боложол байна хаш. Соло ухаан, һургуули мэргэжэлтэй, эндэ тэндэ дээгүүр гараха шадалтай буряадууд бидэ хэнһээшье ондоо яһатан гээшэбди гэдэг сохом болонхой. Нээрээшье тиимэ, бидэ шадалтайшьебди, урагшатайшьебди. Теэд урданайнгаа түүхэ, түрэл хэлэеэ юундэ мартанабибди? Түүхэеэ мартабал, ойн оёороор зайжа, хамагһаа тэрьедэжэ, хоргодожо ябагшадай гарбалда орохобди. Үгыхэн ааб даа, бидэ агуу сэрэгшэ, агуу ехэ эсэгын хүүгэд гээшэбди. Үнгэрһэн сагаа буляалгаа һаа, ерээдүй сагтаа ямаршье нэрэгүй ерэхэбди. Бурхан зайлуул тэрээнһээ. Бурхан зайлуул.